Joto nai tongnai takhum khum mma mpha hanao phaiyong rao no skang thero khakchangmo hambai ma riphi ou. Khe taklái le bo bosi saisi noi bosi kholpheh noima wo chini jati yo pal tom dei hinai ha pho si ya, chini jati yo kaubaha tom dei hinai ha pho si ya. Ake le borsa ni waiha se Hodaigiri hing ye chung panda keha khelai ou. Khe bo se taklái yo le Hodaigiri se waiproima hing dei khe se ong ye thanng ha. Khe abo khe Tripura wo waitham hing dei ong ou. Khe taoh wo khe bo buskang December ni sachi broima bai sachi bama wo Mizoram wo pho no waithamma Hodaigiri snamlai nai. Khe aboro wo taoh wo brang ni stage rao, abini khuiphi ye tre tre juda juda samung nangmo brang railai ye tong ou. Khe bo railai thing yo brang pal saing ou joto ha no. Boro wo Assam tongnai phongthou, Mizoram tongnai phongthou, hapsuh hakona wo Tripura wo tongnai phongthou, gbangma tre tre juda juda wo tongnai rao no bo Hodaigiri yo panda mchang soing phaima hing ye brang joto ha no pho kabau laiphi ou. Bo Hodaigiri khe buktui ong nai hing khe Mizoram ni Mamit district bsing yo ni keha Damparengpui hingnaima para, aboro se ong nai. Akhe je chini nai tongnai joto rao no ang nijer pho no aini sakhouh the di khe pho joto ha no pal saing ou. Je thanng ye naimchunai le Mizoram nuh ya kho khe tongnai rao bai, abini khuiphi ye abo Hodaigiri yo panda wo thanng ye maisi mchu tongnai le joto ha thanngmai ou. Khe chung joto ha se nangkhruh ye abo panda thanng ye mchang soing ri nai hing ye joto ha no palma saingphi mi se ha. Abini loge wo no tini thanng ye aro wo thuthai cháthai baoh wo uana ye tongnai kroi. Khe aro wo khe nung receptionist wo thanng report ma khe nai. Khe report khe khe Narwai Janjan Potti, Narwai Kathai wo Narwai tei ye Kathai tei nang ri nai. Khe Narwai Kathai zaga wo ka se nung nini naimchumo, nini panda mchang soing ri ma souhplung nung khe ye mai nai. Taoh chung bo Mizoram ni third state level Hodaigiri festival ni pandal tangsalai tongmo ni khupor jang emba koni houhgra rao no sa kauthai ha sung nai chung. Nang joto nai tonglai di do. Hing khe taoh bo nang pandal tanglaimo bo third state level Hodaigiri bo ebo bsa zai ong salai tong hala sa sakhnari mai khe ham nai. Taoh wo bo Hodaigiri waithamma ni baoh wo stage, VIP stage raisalai tong ou. Akhe taoh wo salnoi ka tanglaimo ha, tini bai saltham ong nai. Sing khe lugo rao achouhthai, brao achouh ye nenma rao pho taoh wo chung tangsalai tong ou. Paiso pailai ya khou, tre tanai gbangma le tong khou. Akhe steel structure tongphi nai, abo khe Agartala ni sing yo khnai 11 December wo khe tuisa bi nai, abo ar khe se ong tong khou taoh wo. Hing khe abo steel structure ba somoi ni skang paislah wan le ne? Paislah nai, abo le brao souhphai khe nat bai khe ye buai ya nai ba, kláima se abo le brao hor hor sal sal tang thanngphai khe phutphai nai abo le. Hing khe do, hing khe Narwai Kathai rao, Narwai Thuthai rao bo le bsa zai onglai tong khe, brekhe zai khelai tong abo le, bang bo le wang khe de, zaga rao de tongnai na brekhe khelai nai Narwai rao bo le, Thuthai Cháthai rao le? Thuthai Cháthai bo wo preparatory committee tola wo sub committee tong ou, receptionist and ushering sub committee rao, brao taoh wo chounglai ye Narwai VIP de ong ha khe, emne naiphainai rao pho no ong ha, Tripura, Assam, Mizoram, Bangladesh, Mizoram bsing pho no ong ha. Brao no bo Hodaigiri ni baoh wo kaham khe ye thu ye, chá ye, maha gondogol kroi dei khe ye ongmai nai baoh panda wo receptionist rao taoh wo zai khelai tong ou. Hing khe nouhboi Narwai baoh nai ong nai, abo dei khe ye taoh wo choung ye tong ou. Mato, masing ni nouhbar kchangmo somoi thing yo je phainai rao le ri chumanoi tui ye phailai mai ha sing khe hamnai sna hima choung ou. Hing khe Narwai rao bo le para Narwai baoh nai ne? Hing khe khakchang khe. Hing khe taoh ro chung khnama ro bo Hodaigiri festival wo rchanai krung krung phainai, himba spho spho phainai, khrouhsuh phainai, abo sa sakhnari mai khe ham nai. Taoh wo jora wo chung confirm ye toimo khrouhchaih kha ou, Molsoiham Song, akhe Anjali Reang, Anamika Reang, FM Bru, Jonglena, RK Chorkhi, Navin Molsoi, Modan Singh, brao taoh wo jugal lai tong ou, phai man khe ya. Hing khe taoh the nung no sungnai khe, narwai kaham kaham phainai mo le spho spho so phaiphi nai, khrouhsuh so phainai abo rao le narwai le? Narwai kaham, joma wo chung asa sao ye tongmo 150 zila ka ou, akhe aboro narwai houhgrather, bo Hodagiri ni narwai houhgrather khe Dr. K Beichua, Social Welfare Department Minister, bung ongphai nai, asing khe bung chief guest ongphai nai, guest of honour, panda bagra, abini baoh wo khe Eric Lalzirliana bung nai, MLA. Bo suh no ong tong rao. Hing khe do last question tong khe, hing khe bo Hodagiri le spho tuithaimo bai khe bo ma hing nai, bo spho brekhe organize khelai phaila spho tuithaimo bai khe ye bo? Bo Hodagiri palao mai nai bo panda wo haba lanai rao khe Mizoram tongnai NGO keha tong ou, Mizoram Bru Art and Culture Organisation, MBACO hing yag ou. Hing khe central ching rao wo fund saingkhouh ye taoh wo bodei khe ye chung palao mai man khe onglai tong ou, khe waithamma, taoh wo waithamma ong ha. Waihama sing khe Tuipibari yo chung palaolai ou. Wainoima sing khe Sihkhriang wo palaolai phi ha, taoh waithamma sing khe bo Damparingpui para, Bru ni para ktor hing ye Mizoram wo hing yagmo zaga wo taoh wo chung khelai ni hing ye haba lalai tong. Hing khe khakchang ha, hing khe nini sinimung pho sa sakhnari mai kha, nung spho phi khe nung ma samung tang tong khe, boro taoh Hodagiri yo le nung ma samung wo maising tong abo rao? Ang khe T Ramthara hing ou, ang no khe Damparingpui para ni brouh se, khe bo Hodagiri ni baoh panda wo Pandal sub committee wo chairman toi yag ou, sing khe headquarter, MBACO general headquarter wo sing khe financial secretary. Asuh no ha ni khe. Hing khe takhu rao mkhu rao je bo video nai tongnai rao joto no sa nai, narwai kamo rao pho ta uana le di, chutai cháthai pho pah tong ou, hing khe rchanai msuhnai rao pho no gbangma singer rao kaham kaham phai nai. Ro chung mung sapai mai ama rao pho no te juda pho no phailai nai, msanai krung, msuhnai krung, joto phai nai. Je bo nuh tongnai rao le joto se phailai di. Suhnai chánai bo pho ma uana nai kroi, nainai bo pho pah kaham kaham tong ou, hing khe bo chini para Damparingpui no pho nang joto khakchang ye naikhruhlai phai di, khakchang. Pandal sub committee rao haba lamo bai khe ye, para ni lugo proja nangkhruhmo bai khe ye, boro wo Hodagiri waithamma ni pandal tanglaipai ye tong ou, linglaipai ha, hakho chau nai chau, war ka nai ka, abo dei khe ye, o poro wo achouh tongnai rao khe waruh chihnai rao, jang bo film suh khaoh bai achouhnai rao pho waruh chihnai rao tongpai ou. Abor khe je janja ni samung gothemo dei khe ye taoh wo tanglaipai tong ou. Bo jang khaoh khe wa rungmo, wa, broi sihkhla rao pho no wa rao balaipai ye, chla sihkhla rao, broi sihkhla rao abor khe ye, wa sorkalaipai ye tong ou. Chini pandal tormo khe 50 feet bai, 50 feet chong ha. Abor khe ye jang pho 50, jang pho 50 khe ye, feet 50 abor khe ye taoh wo tanglaipai ye tong ou. Chong ha khe ye linglai ha taoh wo war kapai tong ou. Abo dei khe ye hakho chau nai chau, tini waruh chihnai chih khe ye bo pandal no tanglai tong ou. O pojang khaoh bai stage le tangpai tui tui nung tong ha, abo kchama za wo tang ya khe ong tongmo khe aro khe steel bai khe ye tang nai, decoration kaham khe khe nai nang baoh ye, aboro wo taoh wo khe ye haba lalai tong.